Tun prcham sak raan ava Nowlamrek, Leviticus sapa wi. Pau bul mruk yen prcham ni. Ava Nowlamrek ava arang Israel nau rek lam rin sak thu lukbuk thu nda tlot so en nonat ungu thimpu rek du archak pau na rek mkheng roi trip da. Hava laaika thung ngi mpau lam kat ava kheelsing rinpu ngi mchir na le mimi rek mma lu dubuk na thu kjit da. Ungta rinpu thu lam karnai hlit tim am na raan mlei ji Israel ksir si rinpu lu dubuk naan mlei kjit da. Hava laaika thung ki pau na rek trasi ava ma 19 le 18 hava ava mknit na Jisu pau ren pi dida theda. Nangi adak sa vansat adulo happy aven vansat adulo. Nangi adak sa vansat adulo happy aven vansat adulo cha. Pau pentan thu sla le thlai don Nowlam ang malam 1 ma 1 ki ni ma 7:38. Thimpu ra Aaron le mchapa le rin kperlan na ma 8 malam 1 ki ni 10 20. Kubur le kubur ma Nowlam. Malam 11 ma 1 ki ni malam 15:33. Nda plat pik ra ni malam 16 ma 1 malam 1 ki ni 34. Lukbuk thu ksir rinkum Nowlam ma 17 malam 1 ki ni 27:34. Tun ma 1 yin prcham in sa. Pau buli mpum ni kaka thlai don da tlot na. Mukpu in tkurdut na mun thung ngi Mukpu ngi Moses om da mhin hanta theda. Malam 2. Israel nau rek hin hanta athi pik lam ra pau ason pik lam. Naan mipum ktai i sil lung don, kel ram lung don, kel lung don, hava don khal rek thung ki khat ta thlai nda don raan. Malam 3. Mma ngi mdo pik ra ava kaka thlai don mkurthut bi klim kbi kta pa sin don le kurdut na lubuk in thu thurngot bengi thlai mda don ra tidit ta ava Mukpu do ngai. Malam 4. Kaka thlai don ra kurthut bi mma ngi mlu tha mukhu khang don le kuknur pik ra audil rongi rot pik don le mupnu ton ava kuplot pik sra. Malam 5. Audil li msil ava Mukpu angi mdo eyora ungu thimpu pa Aaron le mchapa le ngi sahi lau don le twan lu na thurngot bengi tkurdut na mun Mukpu angi sulbur ploi don le sahi mdo jai raan. Malam 6. Ungta kaka thlai don ra ava mma ngi sapun ni kbut pin thira. Malam 7. Ungu thimpu pa Aaron chapa le ngi sulbur tun mei psok lam thi don le mlen ting krna zik kipr thluk lam ra thimpu pa rek Aaron chapa rek ki sapun do but pin thi in le salu ungu mdau khimkhei sulbur tun mei mdop cho in ava thu mdop kak raan. Malam 9. Pdainu mthung pur mkril mkhu mkheng nga tingi ptleu lam thidon le mkheng ngi sulbur tun thimpu pangi mdop kak ra. Mei thu rauda kaka thlai don krim mi Mukpu ningklung. Malam 10. Mii ngi kaka thlai don ra, don khal ra thungki khat kpii mkurthut bi don khal khat lung thungki kel don, kel ram don, ungu sil don, mlen klim kbik ta pa mdo piik ra. Malam 11. Ungu Mukpu angi sulbur kurthak kutong tha mdo eyo ra ungu Aaron chapa thimpu rek avangi sahi lou don le sulbur ploi don mdo yai ra. Malam 12. Ungta blusai le mdau rek ava thimpu rek ki sapuni ngat lamdon le sulbur tun ting dupur tluk mei ktung tuni mdop kak raan. Malam 13. Pdainu mthung mkril mpur ungu mkhu rek ka dingi mdo ptleu raan ungta ava mkheng nga thimpu ngi sulbur tun kaka thlai don ni do don ra ungu ava mei thum do don kaka thlai don mdo dit kaka krim do thlu ni Mukpu ningklung. Malam 14. Ungu kaka thlai don ra Mukpu hin puangi kpii mkurthu bi utru mata in utru sun do piik ra. Malam 15. Ungta thimpu ngi sulbur tun lusai peher buk thidon le mihi sulbur tun do yai ra ungu mdak ava sulbur tun mdop kak ra. Malam 16. Ungta mlor phu le umul ava phui thidon le sulbur amna kni thu na tongki purvut jun thil thu mdo var tira. Malam 17. Mapla rek ka mdo lai pro ra pdainu mdo kuhui dok pro ni me. Khui lok ro ni me. Ungu thimpu ngi sulbur tun ding mdop rtlu tuni mdop kak ra. Mei thu rauda mdop kak kaka thlai don krim mi Mukpu ningklung. Valim avangi nolam rek ma khat ta persam ava tua ava ksila khat ta persam kriya sakim kain pan kung si song su tun ne pisan sa Jisu min.